Амар мэндэ, хүндэтэ эрхим номой мүрысөөнэй жюри! Би Корсаковын дунда һургуулиин 11-дэхи ангиин һурагша, Байгал далайн эрьедэ ажаһуудаг Сучков Николай би. «Байгал далайе, байгаали хамгаалха жэлдэ» гэһэн сэдэбээр иигэжэ хэлэхэ байнаб. Зон байгаалида ехэ наринаар хандадаг байһан. Гол горхоной, аршаан булагай уһые бузарлаха гээшэ нүгэлдэ тоолодог. Ой модоёо дэмы отолдоггүй, газар онгилон малтадаггүй, хада хабсагайнуудай ойро хүрэдэггүй байгаа. Дэлхэйн эхэ болохо зургаан зүйл хамаг амитанда ажамидарал үршөөһэн эхэ байгаалимнай бүхы юумэ бэе бэедэнь нягта холбоотойгоор, оорсо тэнсүүритэйгээр мүндэлүүлээ. Харин һүүлэй үедэ машина техникын ябахадань, хүн түрэлтэнэй байгаалие гамнангүйгөөр ашаглаһанһаа боложо, байгаалиин бодото шарай урданайхиһаа нилээд хубиланхай. Ажамидаржа һууһан Буряад орондомнай дэлхэйн шэмэг Байгал далайгаа тойроод, һамар жэмэсээр элбэг хада уулануудшье, эм домто ургамалаар баян тала дайдашье, мүнхын аршаанта булаг горходшье бии. Байгалай эгээл сэнтэй загаһадай нэгэн омоли гээд мэдээжэ. Сентябрь һарануудта омоли түрьһэлжэ эхилдэг. 10000 түрьһэнһөө гансал 5-7 загаһад боложо томожодог. Бэшэниинь уһанай муу шанарһаа гү, браконьернуудай ябадалһаа хосордог. Загаһа хамгаалгын ажал яһала хэгдэжэ байдаг. Би нютаг соогоо ГАИ-гай, ОМОН, СОБР гэжэ мэргэжэлтэдэй ябажа, хаража байхыень харадаг би. Далай бүхы дэлхэйн зоной омогорхол. Тиигээд хэдэн мянган Буряад ороноймнай арад зон ба туристууд жэл бүри амархаяа ерэдэг. Нюдэнэй шэмэг, сээжын баяр болгон оршон тойронхи байгаали гоё һайхан хаража, мартагдашагүй үдэрнүүдые эндэ харадаг. Олониинь өөһэдынгөө хойноһоо арилгаха, сэбэрлэхэ гэжэ огто мэдэдэггүй. Манай һургуулиин үхибүүд, багшанар хабарта ба намарта далайн хажууда ошожо, бог шорой туужа, сэбэр болгонобди. Гамнаагүй, хухалжа, эмдэжэ ябахадамнай маанһаа гараһан үри хүүгэднай энэ гоё байгаалие ганса интернедээр, зурагууд дээрэ хараха. Тиимэһээ бүхы арад зондо ханданаб: Байгал далайе, байгаалие хамгаалжал, гамнажал ябаял даа.